Bujur ninta man Tuhan, keleng atena tetap si nemani kegeluhenta i bas paksa enda. Jadi, adi kata ajar ras kata pedah enda enggo mbue ibegikenndu, hanya saja ngenca kami kalimbubundu ngatakenca makana toto ras pasu-pasu tetap isehken kami man Tuhan, gelah jabu-jabundu tetap mejuah-juah. Bage pe man kam bibi ras bengkila, sehat-sehat kam i bas njabuken impal kami e. Cawir kam metua, gelah banci pe tetap kam si ngarak-ngarak kami kalimbubundu. Bujur i bas kami nari. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. I ja dalanna pulung kita i bas Jambur Deli Persada enda, em ka kap bebere kami si Loudra, Enggo nderbih ngaloken pemasu-masun ras i bas wari sendah enggo ka sehkenndu man kami kerina, nggalari utang peradatenndu man kami bebere mamana. I si jenda kerina, maka kami mamandu kerina ertoto, bage pe ras mamindu. Maka panjanglah perjabunndu, mejuah-juahlah, jenda nari terus perju si ku pudi wari enda. Sada ban arihndu jumpa kap matawari ras bulan. Bage me ning kami mamandu ras mamindu. Bage pe man impal kami ras turang kami. Kami ertoto man bandu maka dahin bebere kami enda enggo erdalan alu mehuli, ras kami pe ertoto maka kam pe reh sehatna jenda nari terus ku pudi guna ngadep-ngadep i ja bas dahin kami kerina kalimbubumu, kalimbubundu. Aku pe labo gedang ngerana, sibarem kata tambahen bas aku nari, bujur ras mejuah-juah. Perpulungen si meriah ukur, i bas nusur-nusurna matawari enda pe, patut sikataken bujur man Dibata, erkiteken lias ras keleng atena, berekenNa man banta kesehaten. I bas benana wari enda pe alim, meriah ukurta, tawa kita kerina, emban riahna ukur kami. Aku lebe sentabi i bas kedahin bebere kami, Loudra enda, impal turang, i bas mulai kita mabo selambar, malem janah meriah kal ateku. Tapi i bas sada wari, lit kesalahenku, turang impal. Maka bage ningku, i bas pemasu-masun, lanai kunin surat. Kuakap bas jam 2 nge enda kita berkat i peti kadinari. Kuta kalimbubundu nari, na bage? Kepeken kunin surat, enggo jam 10 nina. Kuayaki pe peribun Karo nari, lanai bo dat pasu-pasu ateku, impal, e maka ula tama sangkut ukurndu, turang. Tama sangkut ukurndu gia kari, tama kejuah-juahenndu. E makana ertoto kami man Dibata. I bas kam perjabuken anakndu, bebere kami enda, reh nina enda si nterem, enda me dua pupusndu enggo kerina erjabu, cawir kam metua nina. Kami pe ertoto, puang ni puangndu. Cawir kam metua, sehat kam seh bagi sura-surandu. Megegeh kam ibereken Dibata, gelah ipasu-pasuna kerina kai sura-surandu seh bagi ukurndu, guna ngarak-ngarak kami kerina. Bage pe nandangi kam kerina Tambar Man mergana ras turang kami, si beru Sembiring, arep kami si bebere Ginting. E makana kam pe kerina ersada arih kam, pas bagi pertudungndu e bandu kerina, teger ku das kerina ersada arihndu, bajundu pe la kudah lit sada pe serbut-serbut. E makana, turang, kam pe sehat kerina, mejuah-juah kam, seh ku Lawalangah kerina. Bagem, bagem anak perbulan Ulu Pancur, sehat kam. Ena mia. E makana man bandu bebere kami si erjabuken bana. Ndai anakku, bere mamana beru Barus, enggo melala kal kata-kata si belasken, sangkep nggeluh Barus mergana, sangkep nggeluh Tambar Malem mergana. Ningku mamandu i bas gelar si ngalo perninin erkondangken Sembiring Kembar mergana. Kai nina rebih Pastor? Ngaku kam, rikutken naksi perpulungen kerina, Pintu Besi ras runggun Paria-ria. Enda nakku, uekenndu, ibelaskenndu. Enda kuakap lit CD-na, da maka nakku? Adi lit CD-na, rebih gia putar CD, bebere mamana? Oh, bagus. Rebih kuakap biayana kerjanta e da kam putar CD e, berkisar 5 juta lit. Nda mege? Adi lit pagi 5 juta biayana, kam beru Barus ras Tambar Malem mergana, kai akapndu masalahndu? Putar pagi CD-ndu ndai nakku, bebere mamana, Tambar Malem ras beru Barus. Putar CD-ndu ndai, kai ningku sanga ikataken Pastor bangku? Kai si kuakuken atendu? Adi enggo pagi cocok akapndu si akukenndu ndai ras persoalenndu e, teruskenndu saja, ise pe la ngelarang. Adi payo kin akapndu bujur, e sipken aku. Si akukenndu ndai kerina kam bujur kuakap. E maka kataku enda lanai buluh aku nambahisa, ertoto aku man Dibata, alu meteruk ukur, gelah berekenNa man bandu jabu-jabu si meriah, jumpa kam anak dilaki, jumpa anak diberu, seh bagi sura-surandu. Bujur ras mejuah-juah, kataku enda kata tambahen, apai nari tanambahisa? E ngenca? E sada nari ngenca nakku, kami kalimbubundu, kami si meganjangna. E maka luah ninindu ndai, babana kain panjang murah. Murah hargana, murah kain panjang murah enda, panjang perjabundu, murah hargana, murah rejeki, panjang perjabundu, seh sura-surandu. Reh pagi kami ku jabundu nakku, bere mamana beru Barus, ula gulendu terong ras taruk. Kami gule manuk saja gulendu, bage me kami sikap. Nini karondu e kerina kam lanai ripen, apa si bedatena igule tahu. Bujur ras mejuah-juah. Bujur ning kami man bandu kalimbubu kami kerina, bujur ninta man Tuhan. Rikut pe kerina man puang kalimbubu. I ja maka bage ningku, pulung denga kita jenda tedis alu erpala-pala kuakap kami enggo cukup latih kam cinder, bagem, ntah kundul kari aku, megelut nge kari bebereng kuah atendu kerina kempung kuah natendu. Enda bujur ningku man bandu ipapalaindu, tah kami enda ipapalaindu enda, artina cinder denga i jenda. Si nihamati kami, kam kerina, kalimbubu kami terus ku puang. I ja enggo berekenndu pedah ajar ras toto man kami, khususna man kempundu beberendu, anak kami Loudra Ricardo ras permen kami beru Barus. Si enda mudah-mudahen Dibata njujuri, erpengue tendi duana anak kami ras permen kami, kata si nibelaskenndu banci pagi idalankenna sesuai bagi sura-surandu, terlebih-lebih sesuai bagi sura-sura Dibata. Bagem, mama, mami, silih, impal, i ja gia kekurangen-kekurangen kami, i bas pengalo-ngalo kami, i bas penenahken kami kam kerina, ula tama-tama ukurndu. Si enda labo ikarusken kami, maka erpengarapen kami, maka Tuhanlah pagi si masu-masu kam, bage pe ras kerina kita si jenda si pulung. Kata enda gendek gia ningku, mama mami, bagendam si kenca banci kubelasken man bandu. Tuhan si masu-masusa. Tetap kita ngataken mbue bujur man Tuhan Dibata, ija tergejap man banta kerina, i bas pengarak-ngarakna ras lias atena. Enggo ka dorek kita pulung kerina i jenda. Meriah kal ukur kami. I bas kerehenndu kerina, kalimbubu kami, rikut ras puang kalimbubu ras puang ni puang kerina, sebab teh kami kal melala kekurangan-kekurangan kami i bas perjabun anak kami enda, terlebih man kam, turang kami, si Tanjung Timur, lanai aku reh ku jadah ras silihndu erkiteken situasi, e maka enda pe ula kitik ukurndu. Jadi kuidah ndai kerina reh. Si Tanjung Timur nari bage pe anak ketua kerina, meriah kal ukur kami, lape kami reh ku jadah, kam ngatakenca reh ia kerina, e maka bujur turang si kerina, ija kekurangan kami, ula tama ukurndu, kam pe sehat-sehat kerina, ras permen kami, ras kempu kerina, bage pe turang kami si Pasar Sada, deba. Ndahi kami ku jah, la ka kita jumpa. E maka kataken kami man eda, tapi la tama sangkut ukurndu, reh kam kerina, bage pe bibi si proyek kerina, lanai kami reh ku jah, Bi, enda pe kuidah ndai kam reh kerina, meriah kal ukur kami. Melala kal nge kurang-kurangen kami, bage pe bas turang kami si Jeli Tua pe ban eben lanai ka kami reh ku jadah pe, tapi reh kang ndai eda kerina ku jenda. Aku ngatakenca nina nande nguda, jadi enda bujur kal nin kami bas kerehenndu kerina, bage pe kam mama si nande i Kabanjahe, sanga wak turuh kami Kabanjahe lit ka daindu, jadi tanken kami saja sengi surat, tapi pesehndu kerina man nande kerina, reh kerina kade-kade kita kerina, jadi enda pe mbue bujur kal nin kami man bandu, i bas kekurangan-kekurangan kami, nande, bujur kal nin kami, kam pe reh sangapna kam, sehat-sehat kam, bage pe ras turang kami, bage pe kerina kami ras permen kami kerina, bage pe kam turang kami si lo kusumpat, e pe labo kita jumpa, tapi baiken kami kang undangan saja, ai pe reh kam kerina idah kami, bage pe Abang si Paribun ndai memang lanai bas undangan memang sengai waktu kita mbah mbaru selambar memang sengai jam 2 ngendingen sengai, tapi erkiteken udan usur reh nina pengurus si jadah ban kita saja jam 10 nina. Jadi memang enda pe kesalahan kami, lanai lit kami ngata sengai. Jadi enda pe kerina, turang, bas kekurangan-kekurangan kami, ula sangkut ukurndu, tapi kejuah-juahenlah man bandu kerina, gelahna kami pe ras berendu kerina sehat-sehat kerina. Jadi Dibatalah balas kerina keulindu man kami i bas kekurangan-kekurangan kami enda, turang, nande kerina, bage pe eda, turang kami, permen kami kerina. Si jenda kam enggo pulung kerina, enggo ka kam, enggo behen pe wale timendu kerina, e maka bujur kal nin kami man bandu i bas kekurangan-kekurangan kami enda. Pe, ula kel sangkut ukurndu, jadi bujur ras mejuah-juah kita kerina, kam pe sehat-sehat, panjang umur, bage pe kami kerina, i bas kerina ajarenndu ndai man beberendu, kempundu, kerina silihndu, ningku, enda pe pagi, ipakekennalah enda bas jabuna, gelah ia pe pagi, jabuna ersada duana, gelah i bas totondu kerina kam, kalimbubu kami, bage puang ras puang kalimbubu kerina, Tuhan si masu-masu, gelah ia pe sada arih, ia langgeng ka pagi perjabunna. Cawir ia metua, jumpa anak dilaki diberu ia, enda mbujurin kami, dibere mbujur.